Kotong ada kedatangan tamu di hari ini, guys. Kebetulan Om Tua datang dari jauh-jauh. Dari mana, Om, e? Dari Dobo, Papi. Dari Dobo, guys. Bayangkan, dari Dobo. Karena beta kanal Om Tua, lalu Om Tua juga sering membuat musik maupun lagu-lagu timur, lagu-lagu Ambon e, Om, e. Iya, Papi, betul. Makanya beta mau coba berbagi dengan basudara dong, deng tamang-tamang. Kanapa hampe Om Tua bisa hobi biking akang barang ini? Bisa carita sadiki, seng? Biking lagu e, Papi? Iya, biking lagu to. YouTube. Mulai dari kapan itu, Om? Kanapa Om sanang biking akang barang-barang bagini? Beta, begini, Papi, beta pertama awal manyanyi to, Papi, to, dari 2000 itu beta SMA kalas 2, itu beta kanal Adobe Audition to, Papi, to, par biking-biking lagu ini. Dolo kan masih pake Adobe. Jadi, kanal tau biking lagu, kalo seng salah 2011 ka apa, 2011 biking lagu. Jadi, itu sebenarnya juga katong seng tau biking lagu juga to, Papi, to? Cuma ada tamang satu, orang Cindo lai, Cina Indo juga to, tamang Dobo. Dia itu yang kas kanal beta deng akang barang ini, lagu-lagu, biking lagu ni. Dolo kan kalo katong dengar, ih, ana-ana biking lagu begitu, ih, dong ini to, Papi, to, masa tau biking, mungkin dong ada pi Jakarta ka, padahal seng to, Papi, to. Itu kan samua dari, jadi kanal dari situ, ya, katong biking lagu, biking-biking, tapi kan dolo seng ada YouTube to, Papi, to, seng ada. 2000 berapa itu? 2011, Papi. Oh iya, balong. Su ada juga mungkin kapa, ada, cuma kotong seng, katong kan seng tau to, Papi, to. Kotong seng tau. Dolo kan ReverbNation to, Papi, to. ReverbNation. Lagu juga sempat kas maso situ juga, Papi. Berarti nanti beta ambil akang, beta mau upload ulang dulu. Bisa. Tapi kayaknya lagu su hilang. Lalu? Jadi, biking lagu, tapi yang banya, tamang-tamang banya yang katong samua sama-sama biking lagu to, Papi, to. Dolo katong nama itu ST Boys. ST Boys. Style Boys to, Papi, to. Itu katong anan rame-rame, tapi sampe skarang itu samua su seng lai, Papi. Samua su fokus tampa laeng to, Papi, to. Kalo beta sih yakin sih dari musik katong bisa to, Papi, to? Bisa ada lah. Ada e. Ada sadiki lah. Ada. Biar sadiki, yang penting to nanti akang lama-lama to. Iya, betul. Bisa banya to. Dari sadiki dolo. Seng mungkin langsung jadi dari banya langsung to. Iya, betul. Samua berawal dari sadiki dolo, guys. Dari 2011 dia pung awal itu, Om, e. Iya, Papi. Dia berawal dari Om biking iko-iko Adobe ni. Dari Adobe, iya. Ah, dari Adobe. Adobe. Oke, guys, sampe skarang ni, kira-kira bagitu, Om, dia? Iya, Papi. Lalu, bagaimana caritanya sampe Om bisa itu, kamuka biking musik atau memang biking lagu ka, cipta lagu sampe biking musik ka? Akang bagaimana sampe bisa biking satu karya lagu? Beta dolo, Papi, beta dolo seng tau biking musik sandiri. Itu ada beta pung tamang. Tapi tau maeng alat musik, tau? Gitar sa, Papi. Ah, gitar saja. Cuma gitar. Jadi, beta seng tau, pertama sih kan seng tau biking musik. Tapi, dolo beta seng ada pu laptop apa-apa, seng ada, Papi. Jadi, samua dolo katong take masih pake ini, Papi. Mic jantong tu. To, mic yang bagini tu. Jadi, katong dolo, dolo kan mo, untuk skarang YouTube kan su ada musik-musik beat kosong to, Papi, to, katong su bisa ambil. Tapi dolo gambar. Gambar, Papi. Baru itu, jadi beta dolo kan seng tau biking musik, Papi. Jadi, tamang laki-laki ni, dia ajar beta. Itu dia mo pi kuliah to, Papi, to? Katong, iyo, abis skolah 2011. Abis skolah 2011, 12 lah. SMA? SMA, Papi. Jadi, dia mo kuliah, beta bilang, "Kawan, ko musti ajar beta to, karna kalo katong." Berarti ale kemauan tinggi? Kemauan ada e? Kemauan ada. Seng mo kalah lai deng orang. Seng mo kalah lai. Jadi, dia ajar beta. Itu dasar sa, Papi. Dia cuma ajar beta, pokoknya program ini? Program FL Studio to, Papi, to? Dolo FL Studio berapa? FL Studio 7 ka apa? Jadi, 10, 10 ka apa? Dia ajar beta. Pokoknya dia bilang, "Ketukan bagini, pake piano bagini," beta oi sudah. Tapi itu juga beta balom talalu pintar, Papi. Sampe, wih, lama juga beta belajar. Adobe lama, FL Studio lama. Nah, jadi dari situ, beta sandiri sa yang masih tarus manyanyi sampe skarang ini, Papi. Sampe beta bisa ni. Bisa ni, Papi. Lalu kalo juga cipta lagu bagemana? Inspirasinya bagemana kong sampe ada kemauan par, "Su biking musik ini, beta coba tes manyanyi, cipta lagu skalian manyanyi." Jadi beta biasanya, Papi, beta biasanya itu Itu pertama skali ni bagemana ni ceritanya? Tapi dari dolo orang ref-nya memang beta, Papi. Orang ref? Oh, berarti ada kolab-kolab, oh, iya, angka ref-ref saja? Seng, beta dolo rapper, bisa rapper juga to, Papi, to. Tapi maksudnya orang yang mau untuk cipta-cipta ref ini beta, Papi. Maksudnya kaya katong banya-banya dolo kan nyanyi banya orang. Jadi pokoknya kalo sampe di ref, pokoknya chorus-nya berarti nanti beta yang biking. Om pung bab. Nanti beta yang atur lah. Jadi, tapi beta kebanyakan kalo mau cipta-cipta lagu itu, Papi, biasa kaya bagimana e? Seng ada ini, kaya bajalang-bajalang. Dapa langsung hantam. Dapa inspirasi. Pokoknya musti beta rekam, Papi. Karna beta, weh, tar bisa, beta paling capat lupa. Kaya hari ini, kaya baru abis, jangankan ini, Papi, kaya beta take to, biasa katong kan take kotor. Jadi beat su ada, musik su ada, katong cari dia pu ini dolo to, Papi, to. Cari dia pu nada. Itu musti beta dulu deng ada ade satu atau tamang satu, Papi, supaya kalo beta manyanyi, musti dong inga atau take kotor. Kalo seng, beta su lupa, Papi. Lupa, iyo. Abis take, kaya manyanyi, su lupa nada, oh, sudah, su hilang sudah. Susah memang e. Susah, Papi. Susah, ya. Orang cipta lagu memang susah sih. Susah. Tapi, ya, maksudnya ada kemauan untuk, ya, abis cipta lagu kan manyanyi juga tuh. Iya, Papi, iya. Itu pertama skali 2011 atau dua ribu berapa, lagu-lagu apa yang Om waktu biking pertama lalu manyanyi akang sandiri atau Sandiri. Sandiri. Atau baru blakang-blakang ini baru Om brani par biking-biking manyanyi sandiri? Atau samua dari dolo kolab sudah tu? Banya orang samua dari dolo? Seng, Papa, beta ada. Cuma kan lagu seng bae, Papa. Dia seng bae, ya? Iya, maksudnya kalo katong dengar skarang kan to lagu, tapi memang su pernah itu dua ribu berapa? Oh, itu mungkin 2013, 14 ka apa itu ada beta pung lagu sandiri, Papi. Itu, tapi memang musiknya bet su biking sandiri. Jadi memang kan beat masih hancur to, Papi, to, karna baru. Jadi itu 2014 mungkin beta biking lagu sandiri tu, Papi. Su mulai, mulai Iya, tapi fokus-fokus. Iya. Tapi beta fokusnya memang lagu cinta, Papi. Lagu-lagu Ambon to. Ya, oke, guys, itu tadi ada carita singkat mengenai dari awal bermula Om Endi. Iya, Papi. Dari 2011 akang nae sampe 2014. Nah, skarang akang maso di jaman digital. Ko bisa Om Endi ada pung niat upload di YouTube? Ada kepikiran apa baru-baru? Kanapa seng dari dolo saja? Iya, Pak. Padahal beta su bilang, nah ini, Iya, betul. to, waktu kotong su buka-buka laptop, wih, su gaga ini, memang su satu ide sudah. Cuma kotong kan balom. Iya, betul, betul. To, baru-baru tu seng. Padahal Papi su bilang-bilang terus, "Bagimana kalo biking lagu ka apa, ide to, kas maso YouTube." Sampe kapan Om ada pung ide ko? Beta kas maso lagu di YouTube ini, Papi, baru Tahun berapa itu? Mungkin baru 3 tahun ka apa, Pi? 3 tahun. Beta ikut YouTube baru, maksudnya, bukang ikut dalam arti baru tau YouTube to, Pap, to, maksudnya su tau, cuma kalo untuk upload to, Pap, to? Upload, yo, upload YouTube. 2019, eh, 2020. 2019 ka apa? Iya. 2020. 3 tahun. Itu baru mulai mau fokus-fokus sudah tuh. Nah, baru, beta baru, jadi beta deng ade laki-laki to, Papi, to, cuma dia kan sandiri, YouTube sandiri. Itu dia kamuka. Jadi beta lia dia bagus, maksudnya orang nonton bagus to, Papi, to. Ah, beta tes-tes saja, coba-coba saja. Padahal, puji Tuhan, ya, penonton Lagu pertama tu kolab lagi, banya orang? Seng, Papi. Itu waktu yang sekarang ini kan su sadiki orang saja to, Papi, to, itu beta deng, katong dua orang. Deng ade laki-laki yang ini ni. Lagu pertama di 2019 e. Iya, betul. Jadi awalnya lia-lia ade laki-laki ni, dia kamuka dolo. Beta memang yang kamuka menyanyi, cuma dia yang Dia yang upload. Kamuka, iya. Jadi memang waktu itu tu memang katong talalu banya ini e, maksudnya seng ada kepikiran untuk upload katong pung karya di YouTube e, Om, e. Betul, betul. Padahal bagus itu e. Padahal bagus kalo waktu 2014 itu seharusnya katong su mulai dari situ sudah itu e. Iya, betul. Seng ada kepikiran e, Om, e. Cuma kalo untuk 2014 kayaknya beta balom tau YouTube ini dapat uang ka seng begitu, Papi, to? Iya, balong. AdSense-nya ada ka seng? Balong ada. Katong pikirnya sa kan kaya ReverbNation dolo to, Papi, to? Isi lagu sa, yang penting orang dengar begitu to. Kalo untuk AdSense kan beta seng tau. Padahal ada menghasilkan. Padahal ya? Ada, Papi. Oke, guys. Ya, jadi memang dia punya awal mula Om Endi ini dari SMA ka? Dari SMA, Papi. Dari SMA 2011, abis itu 2014, tiba-tiba lia ade kamuka su upload, padahal su lebe tau kamuka lia ade to. Iya. Oh, makanya ini terlambat. Terlambat skali, sangat. Kurang, orang kurang, mungkin karna lingkungan seng mendukung dia dalam berkarya atau kasi inovasi baru, makanya tertutup to. Seng, karna Papi berangkat. Oh iyo, beta berangkat, ya. Papi berangkat, makanya beta seng ada pikiran. Padahal itu memang kalo ada. Karna ontua ini yang kas kuat beta ni, ontua ini. Iya. Pas beta inga, memang sampe di lagu yang Om ada kirim par beta tu, Saki Kalu Inga, e. Iya, Papi. Itu pas ada tayang kamareng di beta pung channel, Frankie Ambon TV. Saki Kalu Inga, mungkin akang su mo 10.000 ka par ini, 10.000 orang. Iya, mungkin kapa. So, iya. Jadi, lagu itu kanapa Om bisa biking akang dari kisah apa? Ko sampe Om ada ide bagitu, "Oh, dapa inga ini, coba di Om Angki punya dolo, tayang dolo." Kanapa itu? Bae lai ontua su support beta lai ni, dangke banya lai Om ini. Iya, coba caritakan dolo. Dangke, sama-sama. Jadi, sebenarnya kalo untuk beta pu lagu sih, yang kebanyakan orang pikir itu beta pu kisah to, Papi to, atau sapa yang alami. Kebanyakan sih memang ada satu dua yang memang ada tamang-tamang pu kisah to, Papi to, tapi kebanyakan yang kaya lagu yang di Papi punya itu to, yang Saki Kalu Inga itu, seng sih, beta ini biking saja. Iya, biking saja. Biking saja. Oke, guys. Jadi bukan kisah nyata. Iyo, tapi maksudnya dia pung lirik-lirik itu kan seperti yang banya-banya orang alami itu. Iya, itu sih, betul. Beta ambil juga to, Papi to, maksudnya. Ambil, ya. Oke, jadi kalo sampe skarang, kalo hitung-hitung, kira-kira Om Endi su biking berapa lagu ni, Om? Kalo inga-inga. Jadi ada kolab punya, ada Om pung sumbangsih situ. Biar akang cuma di reff. Tapi namanya karya to. Iya. Kira-kira ada berapa-berapa total? Ih, seng sampe ratus sih. Ih, wow, seng sampe. Seng sampe? Seng sampe. Berapa-berapa puluh saja te. Mungkin di ReverbNation ada sisa berapa. Di YouTube. Kalo di YouTube su rilis berapa lagu, Om? Om pung lagu ada berapa? 20 ka apa, Papi? Iya, 20, guys. Bayangkan karya lagu saja su 20. Itu di beta pu YouTube sa to, Papi to, belum yang... Belum. Di ade laki-laki punya. Jadi, guys, lalu ini, guys. Beta ini lia ontua punya YouTube. Ya, karna memang eksekusinya bagus, lalu beta lia ada salah satu lagu yang itu ada viral sementara itu yang su 188.000, e. Iya, Papi, betul. Itu Kuliah Ka Dia ka, bagaimana Kuliah Ka Dia ka? Kuliah Ka Dia, Papi. Coba, coba, Om. Itu dia pu arti. Nanti, basudara, nanti beta kas tunju, ada deskripsi di situ, nanti tamang-tamang dong bisa klik lah, cek, e. Jadi, Kuliah Ka Dia, Kuliah Ka Dia. Iya. Oh. Maksudnya. Coba Om caritakan dolo bagaimana? Jadi, beta biking dia pu instrumen ini to, Papi to. Tapi katong seng ada pu lagu ini, maksudnya Kuliah Ka Dia ni, maksudnya seng ada. Jadi beta biking musik dasar, beta biking musik dasar, ade laki-laki dia yang biking ketukan apa-apa samua. Jadi pas masih musik dasar, beta tes-tes menyanyi, ade laki-laki datang, beta bilang, "Co ko pasang kick dolo." Dia pasang ketukan apa semua. Ada katong pu ade-ade juga to, Papi to? Dia yang pu kisah ni. Dia kuliah di Ambon ini juga, anak itu. Nama Olan. Jadi, dia datang lalu dia su mabo, Papi. Orang kalo su mabo kan su curhat to, Papi to, jadi dia curhat, dia bilang, "Beta parampuang, bla, bla, begini, begini, kuliah, kuliah." Jadi beta ambil kisah kuliah itu dari ade laki-laki ni. Jadi, samua beta, kalo untuk rapnya memang beta seng cipta to, Papi to, bukan beta yang tulis lirik, tapi untuk dia pu pre-chorus, dia pu chorus, samua apa, beta yang biking, begitu. Tapi lumayan ya, akang bisa nae, Om, e. Iyo. Dari samua karya yang musti karya itu yang paling tinggi. Jadi memang itu namanya ini, Om, konsisten. Ada salah satu lagu yang nanti dari mewakili to, dari Om pung karya 20 lagu itu mungkin, pas lagu kuliah ni, akang nae to. Betul, betul. Ah, ini guys. Ada bocoran. Nanti di beta pung channel ya, di Frankie Ambon TV, sementara ada membuat salah satu project ya, Om Endi ya. Iya, Papi. Sekalian langsung deng ontua ni. Ontua ni datang jauh dari Dobo, guys. Bayangkan, Kepulauan Aru bisa sampe di Ambon, guys. Kepulauan Kota Ambon ini, sampe di Kota Ambon. Su berapa kali datang di Kota Ambon, Om? Lima kali kapa. Su lima, ya? Baru lima sa. Baru lima, baru ente bilang kata, "Wih, Ambon su paling bagus, guys. Paling gaga e. Paling gaga e." Alai, memang Ambon seng ada obat. Beta bilang, "Kanapa waktu se datang, se seng, maksudnya kasi siap lagu ka apa supaya katong di sini syuting to? Kanapa Om baru kasi ini?" Beta kan seng tau. Iya, betul. Pas Om su ada di sini dolo baru. Tapi seng papa, waktu satu lagu su jadi. Satu lagu su ada. Ya, lah, satu lagu su ada, guys. Jadi ikuti nanti. Coba Om jelaskan tentang lagu itu dolo. Itu lagu judul apa e? Beta su lupa e. Om jua su lupa to? Beta su lupa. Su lupa, Papi. Tipu Beta, Tipu Beta. Bukang, tapi belum fix juga. Oh, belum fix. Itu de pu judul ka belum to, Papi? Iya. Itu kan masih. Orang bilang masih ini to, belum pasti. Jadi lagu itu kaya begini, Papi, akang pung jalan cerita kaya selama ini beta su berkorban ini to, Papi to, tapi ujung-ujungnya de pi deng orang laeng begitu, Papi. Pas kaya akang pung apa, akang mana, su mo nikah ka, su mo kaweng ka, su yakin ka? Pas beta su yakin, se pigi deng orang laeng to. Pas beta su yakin, baru se pi deng yang laeng. Wih, tuangan, lagu ini jua. Itu dalam skali. Memang itu, guys, itu nanti ada salah satu lagu yang memang langsung Om Frendy yang eksekusi akang e. Iya, betul, betul. Kebetulan ontua ada di Ambon, ya, memang beta mo rencana langsung shoot saja. Langsung shoot. Biking antua pung video yang bagus-bagus sadiki. Ada pas deng maitua di sini, karna maitua tu kadang, kalo par beta pung model, beta pake maitua. Iya, supaya. Tu, beta seng mo pake orang laeng. Batul, batul, Papi. Coba apa tu, Om Endi tu? Siap. Wis, supaya jalang rata saja to, Papi, to? Su siap jalang. Jadi memang lagu itu, ana-ana dong kalo pung cipta lagu memang capat-capat sa, abis lagu Saki Kalo Inga, tiba-tiba lai Tipu Beta. Tipu Beta. Beta rasa seng pake inspirasi lai, tiba-tiba lai ada lagu, ada saja. Makanya basudara dong, ada lagu dari kotong pung tamang Frendy dong, atau dari katong yang su nae, barangkali dong bisa share to, Om, e. Betul, Papi. Bisa share, bisa share to, Papi, bisa kas maso di TikTok ka, ana-ana TikTok bisa pake akang pung short ka, dukung katong supaya, iyo, pung sound, dukung katong supaya katong ini bisa lebih berkembang lai. Betul, betul. Beta rasa Om Endi pung stok lagu masih ada banyak apa? Masih sih. Iya. Ada saja, Papi. Iya e. Ada, ada. Ada. Jadi ada saja. Tapi kanapa ada lirik yang Om pake ko? Itu logat Dobo atau memang Om ambil pasar di Papua? Seng, Papi. Beta pake Dobo, karna Dobo kan ko. Oh iya, ko. Kalo beta pake sa, berarti itu memang Papua. Oh, bagitu. Tapi beta kan, tapi ko beta. Nah, ko, ko beta. Se, ale. Kayak ale, se. Oh, jadi bagitu e. Barang ada lagu nanti basudara dong bisa cek ontua punya karya-karya lagu yang sudah ontua biking. Mungkin ada link di situ, beta langsung add ontua saja langsung di situ, ya, Om Endi. Siap, Papi, siap. Ini kebetulan ontua ada datang di Kota Ambon, lalu mungkin minggu depan, minggu beso ka atau lusa ka, kotong biking Om pung video klip, ya? Siap, Papi. Siap. Biar akang bagimana seng papa jua e? Siap. Mungkin ada. Beta dari produser saja. Ye, kotong ini, kotong bagimana ini kalo seng ada tamang-tamang dong yang support to? Betul, betul, Papi. Kotong mo jadi apa kalo seng ada Om dong mo yang cipta lagu, Om dong yang biking musik? Yang biking video. Jadi par beta samua gampang to? Iya, karna betul. Om dong yang apa ni akang to. Ada saran ka seng par katong pung ade-ade dong untuk yang waktu pemula-pemula yang mau baru mau nai ni. Mau kanal-kanal. Iyo, mau kanal-kanal akang ni, mau tes-tes. Menurut beta, Papi, deng kalo ade-ade dong yang baru mau, ade-ade, kaka-kaka yang baru mau rintis to, Mau coba. Papi to, coba-coba rintis dari Ada pun jang trik. taku, Papi. Jang taku, e? Jang taku, jang ragu, pokoknya maju saja. Kalau ada orang bilang, "Ale pung karya jelek." Eh, dolo katong sama bagitu, Papi. Eh, dolo e? Dolo sapa yang bikin lagu bagus to, Papi to? Katong dari bawah kan, dolo bikin ini bagini, talalu ini, talalu kurang ini, ya. Tapi katong itu kan samua blajar to, Papi to? Orang masukan ya katong, oh ya, katong salah di sini ya, perbaiki di situ to, Papi to? Jadi maju, jang orang mau bicara apa, cuek saja. Tapi katong ganti yang kesalahan to, Papi to? Oh, gitu. Apa yang salah ya ganti. Oke. Lalu menurut Om Endi, ini mungkin terakhir, bagimana pendapat Om Endi mengenai katong pung lagu Ambon? Lagu Ambon e, Papi? Mau lagu Ambon, R&B ka, dangdut ka, pokoknya apalah, pop lah. Apa menurut Om Endi, menurut secara universal, umum lah? Menurut beta sih, Papi, katong di Maluku ni lagu talalu, karya su talalu bagus-bagus, Papi. Cuma katong bagimana e, untuk mo dongkrak sampe untuk jang internasional, nasional sa agak susah juga to, Papi to. Mungkin satu dua lagu saja. Tapi menurut beta, katong pu karya su talalu, su bagus, Papi. Cuma mo kasananya susah. Bagaimana caranya, Om? Harapannya untuk basudara dong, supaya katong ni sama-sama berkembang, mengangkat musik lagu Ambon, bagaimana caranya ni? Oh, dia pu, katong sama-sama to, Papi to? Jang satu buang satu, pokoknya katong baku bantu, saling support to, Papi to? Karna kalo kaya katong biking lagu, tapi seng baku support kan, karna skarang ini musti viral baru bisa tambus to, Papi to? Jadi musti katong ana-ana Maluku ni sama-sama pegang tangan, saling support to, Papi to? Jadi anggap saja kalo Om biking karya dalam collab bagitu, pas akang su rilis, samua yang di situ bisa bagikan samua ka. Betul, bisa share to, Papi to? Jang cuma Om bagikan, satu-satunya seng. Betul. Satu seng. Karna mungkin karna ini upload di Om, jadi Om sandiri su yang pung usaha to. Usaha. Bagitu to maksudnya to. Betul, betul. Kalo bisa tamang-tamang juga bisa share, bisa berusaha untuk... Bisa share, betul. Satu orang bisa share barang 100 orang, kalo ada lima tamang sa su 500. Betul, su 500. Betul to, Om to. Betul, Papi. Ini bukan masalah katong untung-untungan to, Papi. Untung-untungan, bukan. Bukan, bukan. Betul, seng ada pemikiran sampe situ. Betul, maksudnya kan mungkin, iyo, memang beta pung nama, tapi kan beta bawa nama Maluku. To, Papi, to? Nah, iyo, maksudnya lagu Ambon lah. Lagu Ambon lah. Betul, jadi Bagaimana mo up? Mo up musti katong saling dukung, Papi. Ini katong pung harapan to, Om, to. Katong pung harapan. Jadi pas rilis, Betul. mungkin tamang-tamang dong yang ada punya berkecimpung atau kalo su lia ini langsung dengan sendirinya dong tergerak untuk membantu juga to. Betul. Tapi kalo di Ambon sih bagus, Papi. Beta lia karna ada panggungan to, Papi to, untuk Artis-artis to. artis-artis to, artis-artis lokal. Tapi kalo katong di sana, weh, parah. To, Papi to? Iya. Semoga pemerintah-pemerintah di Om dong pung daerah bisa memperhatikan to. Betul. Yang penting itu. Bisa kasih ruang juga to. Betul, Papi. Untuk artis-artis baru, mau bilang artis juga seng, musisi-musisi Musisi lah, Papi. baru-baru untuk berkembang to. Seniman baru to. Oke guys, bagitu saja katong punya cerita singkat mengenai katong pung tamang satu ini, Frendy Felubun. Semoga kisah-kisah dari dia atau cerita-cerita pengalaman dari dia bisa menginspirasi basudara dong di rumah untuk lebih semangat lagi Betul, Papi. dalam membuat karya to. Dalam bermusik, to, Papi. Dalam bermusik. Dangke banya Om Endi su hadir di katong pung markas di sini, Frankie Ambon TV. Siap, Papi. Siap, Om. Semoga Om Endi sukses ke depan dengan karya-karyanya. Sukses juga untuk Frankie Ambon TV. Jelas. Oke, guys. Dah, tabea. Dah.